अउ कतना साल पूरा होने वाला हे माँ? मम्मी आज एनिवर्सरी के दिन उपास हवे, नो? तो संगवारी हो, नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आप मन के स्वागत हे हमर आज के एक नया व्लॉग वीडियो के साथ। चैनल में नया हहू, चैनल ला सब्सक्राइब करहू, बेल आइकन के बटन ला क्लिक करे बर मत भुलाहू। तो संगवारी हो, आज हवे मोर मम्मी के एनिवर्सरी। मोर मम्मी आज एनिवर्सरी के दिन उपास हवे, नो? का पियत हस? रसना। ये संगवारी हो, रसना पियत हे, आज उपास हवे मोर माँ ह। गुरुवार अच्छा दिन पड़े हवे संगवारी हो, एमन के एनिवर्सरी हवे। अउ कतना साल पूरा होने वाला हे माँ? 22 पूरा होगे, 23 लग गे। 23 लग गे संगवारी हो। 23 साल में का-का होए? का-का होए वो? 23 साल होगे संगवारी, 22 साल ना, 22 साल कंप्लीट होगे संगवारी हो, 23वां लग गे हवे। तो आज हमन ह करबो सेलिब्रेशन मम्मी मन के। तो का खवात हस वो? रसना पिला डाले हों, का खवाओं? रसना पिला डाले हों कहा संगवारी हो। तो संगवारी हो, बने रहा व्लॉग में, आप मन ला दिखाबो हमन आगे कि आज एनिवर्सरी में कइसे सेलिब्रेशन करेन, ठीक हे? बने रहा व्लॉग में, पापा ही तो दिखा। तो संगवारी हो, दोनों जन जलावत हे मन ह। 2:30 बजे हे, नहीं, डेढ़-दो बजे हे। अउ अभी जाके मैं खाना खात हूँ। इतने कमा का बने हे कुंदरू के सब्जी, कुंदरू आलू, अउ मोर बहनी ह अंदर साइड चल दे हे। आज पास तक खाना कहाँ खाही, तो ओ ह सोए बर चल दे हे, काबर कि बहुत ज्यादा गर्मी हो गे हे संगवारी हो। तो खाना खाही नहीं खाही पता नहीं, बने रहो व्लॉग में। तो संगवारी, अभी हमन रेडी हो चुके हैं। बोलते हैं ना, दो काम दो काज टाइप के। तो आज मम्मी की एनिवर्सरी भी है और हम लोग ना कहीं रिसेप्शन में भी जाना है। तो ये देखो, अभी रेडी हो गए हैं, यहू रेडी हो गए हैं। अउ अभी मम्मी के एनिवर्सरी सेलिब्रेशन करबो संगवारी हो, हमन रेडी नहीं हो पाए अभी तक। संगवारी हो, अभी ये दे मन ह रेडी होवत हे। अउ हमन ला पार्टी में भी जाना हे, आज दोनों जगह जाना हे, तो रेडी हो गए हम सब झन। ये दे मटमटकी हमन के वीडियो बनात हे। एक ग्लास हट, फोटो ले संगवारी हो, मोरो ले दे नहीं, मैं फोकस मारों का। चल, ले ला, ले ला। जल्दी करो। इसमें कुछ रख दिया? फोकस मारो ना, अभी बुला ले। नहीं है। करूँ? स्कार्फ ला ले सफेद वाला। हाँ? स्कार्फ ला ले। संगवारी हो, हो गई फोटो। स्कार्फ अरे, तो हमारे ला ले। पापा आ गए। का स्कार्फ, रहन दे ना, कुछ नहीं। अरे, इसमें बिछाता हूँ टेबल में यार। ते कोन देखत हे? रुक जा। हम कुछ बन तो। ए संगवारी हो, केक पापा अउ मम्मी के नाम हमन नी लिखवाय हस का? काला, काला? हाँ, एक ठन चीज दिखा संगवारी हो, आप मन ला हाजिर देखात हन। वाह! हाँ, बस एक कनिक रे। हाँ, हमन एकर मन के एनिवर्सरी मना कर ले, कर ले, कर ले। कतना बड़ा। रेडी हो गया है बस। सिर्फ काटना है बस, कुर्सी में बैठ चुका हूँ। हाँ, तो लाइट जलात हे हमर घर के हीरोइन ह। एला मत चालू करना। हाँ, कर तो। हाँ, बस कर, रहन दे, चालू रहन दे। पंखा। ए संगवारी हो, आज एनिवर्सरी हे कि चालू करना थी। चलो। चल ला। बैठो। आ ना रे। ए हा संगवारी हो, देखा तो एला का करत हे, एती एनिवर्सरी मनाय ल छोड़ के। अरे नहीं निकलेगा वो, अइसिच हवे। पंखा भी चालू हो गया, नया पंखा लगा रहे हैं हमन फाइनली। कैंडल ला। फोटो खींच। अच्छा, कैंडल लगाऊँ का? बीच में लगाऊँ? माचिस भी ला। कि साइड में लगाऊँ? अरे, ये कर, थोड़ा अच्छा सा रखना जी। कुछ नहीं हो यार। ठीक तो है, क्या अच्छा सा, ये मैचिंग कर रहा है। माचिस ला। चलो, माचिस मारो। बंद करो। ये लो तुम्हारा चाकू। देखो। चाकू ये है। दे दे तो, अरे मम्मी, ये ले तोरो बर। दोनों के लिए दिया। अरे, दोनों बर दे ना। का एक तरफा आत हे रे, अच्छा से खींच। हाँ, ये वाले अच्छा हे। फिर ना बीच में रही के खींचबे, ठीक हे, थंबनेल। एक नंबर आथे संगवारी फोटो मधु के मोबाइल में। तो संगवारी हो, दोनों जन जलावत हे ना। अब फूट जाही, फूट जाही, दोनों जन झटका मारही। ए संगवारी, हमेशा ना खराबे रहिथे हर जगह। कहाँ? उसको बोलो। नहीं जलिस। बंद करना है ना। डर आगे रहना मत सब जन। हमारो भी होवत हे फोटो सेशन। ये देखो, हो गया लेट रे। सीधा मतलब, हाँ, टावेल में पोंछ। संगवारी हो, टावेल में पोंछत दोनों जने मन ह। अरे मधु लेथे फोटो। इस कपल खड़े हो खिंचाओ, अभी टेबल में अच्छा नहीं आ रहा। अरे ठीक आत हे ना। ए संगवारी हो, अभी मधु लेवत हे फोटो मम्मी अउ पापा के। एक एमन के फोटो नहीं रहय संगवारी हो। अच्छा हे। एक ठन अइसे भी फोटो खींचा। ए, ये दे, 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 एक झन कपल। ऐसा लगा वो। मोरो ले दुनिया एक। ऐसा आपको लगता हो ना, अइसे कर, अइसे कर, कर दो अइसे। एक नंबर आथे संगवारी एकर कैमरा, मोटो G57 हरे ना। हाँ, अच्छा हे। पोस्ट करे लगही। केक मन ला धरो ना एक बार। एक बार केक ला अइसे पकड़ के खिंचवा ना, उही तो बोले, एनिवर्सरी वाले सामने रखा। देख, एक भी हाथ में कैसे। बने धरे रहू ना, लड़बड़-लड़बड़ मत कर। हाँ, कोना-कोना धरे रहू। हाँ, अब अच्छा आत हे, पास से ले, पास से, ये वाले फोटो ला, हाँ। मजाक मत करना। एक नंबर आए। संगवारी, एक नंबर है इसमें। इधर ठीक है। अब हमू मन फोटो खिंचात हन संगवारी। अरे ठीक हे, खाबो, खाबो, केक नहीं खाते रे। अभी पार्टी में जाबो कर रहा था। खाबो या कल खाबो, देख ले। ठीक हे, हमन ला खवाइस नहीं हे संगवारी, एमन ह अपने-अपने खा डरिस, अब फोटो खिंचाय ल धर ले। चलो, चल। अरे चल। संगवारी, हम फोटो खिंचाते हैं ना। संगवारी, फाइनली फोटो सेशन हो गे हवे। अउ केक ला फ्रिज में रखबो, आके एक बार खाबो। केक खाए बहुत खुशी रही थी, लेकिन का करूँ? पार्टी में जाना हे करके केक ला नहीं खात हन हमन। जाना हे, हमन ना जाबो। चल माँ। अरे इसको की बात है। घर में भेजा तो ना करो। अरे इसको की बात। संगवारी, कौन से वाले फोटो खिंचवाबो कथे। कौन, बता ना तू? का तो कोई बता। कौन ना खिंचता है। हाँ। अब वो है ना। तू बता। नहीं, एक बार ऐसे उठो, ऐसे उठो। हाँ, ऐसे नहीं। बोला, वो छोड़ दो ना। छोड़ दो, छोड़ दो, जरा। का बोलो? चलो ना, जल्दी। एक मिनट का लास्ट। चलो ना यार। एक बार छोड़ दो, हाथ को छोड़। 9:30 हो गे दे। फिर ऐसे, अंदर से ला। फिर हम ऊपर आके जाबो। ऐसे। हाँ, और पेमेंट टेक ना हो, पेमेंट टेक ना। ऐसे। हाँ। ऐसे। अब ठीक है। ये जस्ट सामने में ना होवत हे शादी, ओहिंचे जाना हे हमन ला। ये ह पापा संग गे रिहिस ना। कहाँ हरे, दिखा? ये दे हरे संगवारी हो राधा कृष्ण। सुना जी, ये चाचा अउ चाची जी के शादी होवत हे। बट यहाँ से अच्छा वहाँ जाते थे, ज्यादा अच्छा लगता है। बोल तो पापा, चल वहाँ भी चल। संगवारी हो, ढेड़हीन हरे एमन, ढेड़हीन मन बिचारी मन ला खुर्सी नीचे में बैठा दे गे हे। ढेड़हीन एक झन यहाँ थी, ढेड़हीन ह बैठे हे ऊपर। संगवारी हो, ये दे चाची अउ चाचा। फाइनल पार्टी से वापस, पेट भी भरा चुके हे एकदम। अउ संगवारी, मैं ज्यादा वीडियो ले नी पाए हूँ, अउ चाचा-चाची के ले हूँ। मोर पापा के ना दोस्त हरे, ओहा चाचा लगथे, तो ओकरे रिहिस हे शादी। अउ ये दे मम्मी गे रिहिस हे, मधु गे रिहिस हे, मैं गे रेहेंव। अउ त कतका कन खाए माँ? देखो। एक कनिक मोला भूख लग गई। कितना सारा खाएन संगवारी हो। एक कन खाएन संगवारी हो, पार्टी में ज्यादा खाए-वाए के मन नहीं करे। फिर भी तो एक कन काबर खाए हा? त ज्यादा खाएन, तें ज्यादा खाए हस का? हाँ। ज्यादा खाए संगवारी हो, बड़े जन ह। काबर कि हम उपास रहेन त ज्यादा खाए। उपास रिहिस संगवारी हो, पार्टी में उपास रिहिस हे संगवारी हो, उपास रिहिस। यही एंड करथन, हम मिलथन नेक्स्ट व्लॉग में। व्लॉग कइसे लगिस कमेंट पे जरूर बताहू। तो अभी के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़।